Salute à tutti, È campà quì in Ampugnani, digià ultima tappa chì ci porta in Garanza, nant'à a cumuna di San Damianu, è emu à ritruvà un ghjovanu capu intrapresa, usteriaghju, uriginariu di e Piazzole, è statu quì dunque in Garanza cum'è usteriaghju, passiunatu di cantu, di Francè Emanuelli, è emu à compie a nostra spassighjata in musica cun ellu. RCFM, È campà quì. Induve sò, sò sortu di e Piazzole quì, in paese, in Orezza. È dopu stò in paese tuttu l'annu. Allora campu in paese, aghju u travagliu in paese, aghju a spluttazione agricula, facciu l'allevu di e vacche, aghju e vacche, è po facciu i picchetti, u travagliu in furesta, ch'aghju sempre fattu, u travagliu di a famiglia, ch'emu sempre avutu un'intrapresa famigliale. È po avà sò in traccia di ripiglià st'osteria quì, di a Garanza, chì sò vicinu à mè, sò à 5 minuti di u paese, è mi vene, vulia fà, perchè chì à mè mi piace l'amicizia, a spartera, dunque allora provu à fà qualcosa in u mo cantone, dice, bè. È voilà, po cercu à fà campà appena u rughjone, cum'ellu si pò. Ah, cum'è piatti ci sarà appena di carne, è provu à fà appena i prudutti, à fà travaglià appena i lucali, quì cù a sciarcuteria, appena di carne, nò, vitella, dopu prudutti corsi, piatti corsi, diceraghju, è pizze, perchè chì, bon, ci hè una pizzeria quantunque, ci hè da tene quantunque quasi a pizzeria. Ah, u spiritu, u spiritu accantu, eiu sò chì digià a spartera, digià, l'animazione musicale, facciu vene i cantadori chì sò quì appena in u circondu, cercu à fà appena animazione, per pudè fà move abbastanza ghjente, ch'elli sianu abbastanza cuntenti. Dopu u restu, ùn emu micca à piegneci, perchè chì, bon, mi piace à sorte, diceraghju, à buculà, è dunque a ghjente, cum'è ci aghju l'amichi è tuttu, a ghjente sò cuntenti è po venenu, venenu numerosi. Iè, iè, sò statu apertu quasi tutti i ghjorni. Ci sò stati i ghjorni induve ci hè statu poca ghjente, ma ci sò stati i ghjorni induve ci hè statu assai mondu. Ùn emu micca à piegneci, diceremu. L'inguernu sarà apertu 2 ghjorni à simana, chì a sera, u vennari sera o u sabatu sera. Voilà, è circaraghju di fà dinù certe animazione, un pocu d'animazione. Per pudè fà bugià appena, diceraghju, a ghjuventù è ancu per tuttu u restu. Ah iè, u cantu, a passione ci hè, a passione di u cantu ci hè, dapoi ch'o sò zitellu ch'o cantu. Ci aghju l'amichi cantadori, chì collanu quì, chì sapemu chì quì si pò cantà, manghjà, beie, è l'usu, l'usu naturale ch'avemu noi. scuntrerai le vistie chì l'anticu anu legatu. L'Orezza l'anu chjamata ricchezza di a natura, pulmone di Cursichella, stu giardinu di virdura, u so castagnu frundutu chì dava frutta è friscura. Eccu, ghjè cù a voce di Francè Emanuelli chì si compie È campà quì in Ampugnani, à ringrazià vi à tutte è à tutti, è à prestu in un'altra pieve. RCF M, È campà quì.